Ba dalpa ba tarangu ya na pulu ni Mauri, mala de kata abaya. O Mauri, tulu ki ga matalara muruku ma, ka mapatebu pa yamu dang ka mapaoya pa angu. Aptompa ba mpahikal ang dowikungu ta ol ma pataurara. Na pulungu mu ya kadi ga na mdadi hawaila ka mpahalaku ya ta muruku ma. Ya ga ma mabuhang parangu ya na pulungu mu. Amin. Ol Adi Buha, na pulung na prang da tarahna ya wal na ta Renungan Wasiat na judulna Abu Hikal Dina na Oli Pataurara. Na paita da ta hurat Nehemia, ka wulu namu dala hiwa na mawinan na linguna. Taka duda da pa mangeda tu manyia ma. Ka na peku pajangu na parama ma widaga. Taka nyua duku rahi pakalua walguka duna baku ram. Ol Adi Buha, talanga dana na COVID-19 na korona. Lalang ya na tau na kaboguru, na maraha ya na haduka. Ai ala kinya na hatau pa ama, na mangarang ponco na. Na ma tagang aki ta kios, na ma meduku ta haga uman. Padal pa wanda na korona. Aku duk mema ki duna bana kolungu walang ban tagangu aki, dumana ban pangalanya na muruk na, eg na kuru uman. Takalali lima langu kita langa korona na, mana kolungu padulangu walang ta gereja. Na matulu na dina pangalana na muruk. Tala na mlalungu, tala muruk na, na Israel, da haga yalanya na muruk na mapai. Taka ainya Nehemia na marangu ya, da bengera. Na rangu yalaha da haduka ati da, da huhu ana Israel. Dumpa wadaga da, da oma da, da kaliu da. Dumana ba da kolung pari, tala du kereba. Na parai pamila ati, ba ti pahala hala ana da ba dali ata. Dumana ka kolung hakulu untuk wa pangala wainya na muruk wi. Na rangu ya ka na mdadi, bani ne ka Nehemia. Bani na haga da tau dam aing madidung da, dam aing dowi da. Gane na pahalaku da ta huhu ana, dam haduka, dan na malipaden. Na mpadenung duna gaha manaina ba tulu na na huhu ana, aptompa na tabang na haduka. Aptompa na tabang na mila taju. Na rangu ya ka bana bani Nehemia. Da tau dam aing madidung da, dam aing dowi da. Ket pa bal da hada oma. Da kaliu da tau Israel. Lumpa da uma. Dapti parima da. Da hurat hutang toni daba da ha ta tau mamil. Gane na prang tarahna ya, aptompa ka keri ya da papahalaku da tau dama maka, da tau dama aing dowi. Mata duta kata boti kina na oli daptaurara, na ma ainya ta haduka, ta mila, padau ne ba ta patulu wikung. Ba ta padula dang dowi ikung. Garke Miaur dina maulun ne ka ba na boti dina muruk. Ba na tulu de ya na muruk da waing pa ai waingu panam. De jenga dang yalman Miauri, ba jenga ita kana daka, ba ta pahalaku ya na huru pata nam dam pade, ba ta jaya ya na oli daptaura. Mala kata padoya gane na makalungu duma na oli. Ta dal madauta di Mauri. Mauri ni ita daba de na pahalaku. Mula na nau aptompa ta hikal nya na oli daptaura. Taka mala kata padula dang dowi ikung. Mera ni Miauri. Ba na namu i ala duta. Ba na dankira de na jala na padode. Taka na tulu i ala de na muruku. Amin. Mala de kata habai. Ala ama rangu meka na pulungumu. Mata kama pahalaku ya na pata na padul ang dowikung. Na matulu na na ol mapatorara. Aptompa mahikal ya na ol mapatorara na mahaduka na mamila. Mala kam boti na na ol mapatorara. Mera i ala na bam haba namu i ala mania mahuhu ana tapintana ya. Mata kama padula dang dowikung. Amin. Ol adbuha, di na onak na pulung na prang de tarahna ya, nam ya kata like, subscribe, kata barit ol dada, ta ol dangda.